Quattro, cinque, sei, sette. Un, due, tre, quattro, cinque, sei, sette. Un, due, tre, un, due, tre. Mariù, te ven con me. Un, due, tre, un, due, tre. Mariù, te ven con me. Ribalte, ribalte. Ribalte. E bon, e vonde? Bon. Alore, bon Nadâl. Bon Nadâl a ducj. E cheste puntade di Difindin il furlan. Difindin il furlan o fevelarìn dal Nadâl, ma no propri dal Nadâl, ma cuasi, cuasi dal Nadâl, ma... Lo spirt di chest... Lo lo spiritôs, lo spirt spiritôs dal Nadâl. Dal Nadâl, dal Nadâl. Dal Nadâl. Parcè fevelìn di regâi. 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 Al è une buine tradizion che a Nadâl tu fasis i regâi. I regâi. Sì, ma i regâi. Al è dificil. Simpri plui dificil, parcè o vin di dut tes cjasis. O televisôrs, o vin chê robis che tu fevelis, la radio che si impie di bessole, che tu fevelis e la radio ti rispuint, tu domandis une robe, âstu fat la spese, la radio dîs no parcè ti sês dismenteade di scrivi. Al è un probleme, al è un probleme. Al è un probleme. Alore, al è come... Une volte no jere cussì. Une volte no jere cussì parcè la int e jere plui semplice, plui oneste, plui lavoradore, plui autentiche, autentiche. Lavoradore, meno coions, no sta dî peraulis, no sta, no sta, rock, ritire, rock, ritire. Alore, o vin pensât, cuâl è un regâl che al pues lâ ben par ducj? Cuâl è un regâl? Un regâl coerent con lo spirt di chest Nadâl. E ancje con lo spirt delle persone che hanno bisogno, bisogno. Need, non mi viene. We need something. We need something. What we need? We need something in the bathroom. Intal cès. Alore, par esempli, une vascje. Une vascje par lavâsi. Parcè no ducj a àn la vascje par lavâsi. Aujourd'hui o vin dome la doce. Che no va ben, no va ben. No va ben. Parcè no tu vâs dapardut. Cioè, no, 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 al è un probleme tecnic. La vascje che di davant e di daûr e je stesse. Al è un biel regâl. Il probleme, cuâl è il probleme? Incjartâle. A incjartâle al è un probleme. Fâ il floc. Il floc. Il floc. E al è un biel casin. Alore, no, miôr, miôr da la vascje, propite il cès. E in chest libri... Ah, in chest libri al è disegnât di dut, di dut, parcè cheste robe... A 'nd è lis spiegazions di... Da la costruzion di un cès. Di un cès, ma no come dal cès, ancje dai mûrs, ancje, no capìs nuie ca, ma al è biel, al è biel. Al è un biel libri. Un biel libri. Di Duchamp, Duchamp al jere un cjargnel che al fâs, ah, ecco ca, emigrant, un emigrant. Un emigrant. Carnic. Carnic, ecco ca. Che chest al è il cès di Duchamp. Alore, se tu regalis il cès, che ce fasio col cès, o voi a cagâ, disìnlu, disìnlu, cence pôre, cence vergogne, cence vergogne. Anìn a cagâ, che al fâs ben, che al fâs ben. Alore nô concludìn invidant, vorès dî, par Nadâl, ricuardaitsi dai amîs plui lontans, chei che no frecuentìn normalmentri, chei che a son tai nestris ricuarts, e regalaitsi un biel cès par sotlineâ. No, no, par sotlineâ, sì, pratic, par cagâ. Par cagâ, par cagâ, sì, sì. Cioè, sì. Par cagâ. Quindi nô concludìn ringraziant par l'ascolt di Difindin il furlan e anìn ducj cuancj a cagâ. A cagâ. Graciis. Bon Nadâl. Bon Nadâl. Mandi. Mandi. Un, due, tre, quattro, cinque, sei, siete. Un, due, tre, quattro, cinque, sei, siete.